Amen. Nou bizin konsantre lor sa Bondie la. Bondie inn met sa dan mo leker pou dir zot sa zordi, ki lapriyer. Frer James, kan li priye, kouma li ti explike, si sa, li santi dan lemond spiritiel ki sa pa ankor large, li pou kontign priye. Mo papa ti lor latab loperasion, frer James inn koumans priye, ler ki loperasion inn koumanse ziska ler ki linn fini. Par lagras de Die, mo papa, li pe remet li dan lenon de Zezi, e mo kone li pou bizin revinn so legliz. Amen. Ki pe dir zot, zot dan legliz ki ena boukou, boukou lonksion. Zot Bondie kontan zot. Amen. Nou pa pou resi al dan Labib, me mo pe dir zot kouma pou priye. Nou kouma dir, nou lapriyer kouma dir enn lenerzi. Kan nou konsantre li avek nou Papa Leternel, nou priye koumsa, li res la. Dimoman nou koumans dekonsantre, nou lenerzi al dan diferan direksion. Lerla nou lapriyer pa akonpli. Zot pe konpran ki mo pe dir zot? Koumsa ki zot pou bizin priye dan lakonsantrasion. Amen. E zot pou kone ki zot priye bien, zot kone ki fer. Premie zafer, kan zot pou fini priye, zot pou santi zot feb. Zot kone zot met zot lenerzi ek zot Bondie. Deziem zafer, zot pou santi zot alez. Zot pou leve, zot pou santi zot kalm, pou ena enn lape. Zot pou kone Bondie inn tann zot lapriyer. Bondie ki met sa lape la. Me kan zot priye brit brat, kouma mwa, mo'nn fer lexperyans, kan mo leve, mo santi mwa agase, mo kone mo lapriyer, mo pa'nn konsantre ase. Pou priye ek Bondie, bizin enn konsantrasion. Kan zot manze, si zot pa konsantre, zot pou toufe, li pou al dan pasaz respiratwar. Li parey koumsa lapriyer. Lapriyer, li koumsa, lakonsantrasion. Apre, zot bizin vey lor zot parol ki koze. Apre, zot dir, sa koumsa, sa koumsa, sa koumsa. Aster, priye kont sa bann lespri la. Zot pe konpran? Ale, zis pou al direkteman avek Ezekias, li fer boukou, boukou, boukou dexplwa avek Die. Amen. E la, kan nou pou al dan Kronik, amen, nou al direkteman 2 Kronik, le chapitre 32. Akoz letan, nou pa'nn al tro, me le paster ti deza dir ki'nn arive, zot rapel? A laz de 25 an, Ezekias inn vinn ti kontan Bondie. Lesegner ti so pilar. Ninport ki li fer, sete avek Lesegner. Zot konpran? Aster, arive ki ti ena enn Asirien, lerwa d'Asirien. Dakor, li apel Senakerib, sete enn lerwa. Li ti pe anvi konkerir, savedir touy Ezekia, li ti pe anvi vinn konbat Ezekia. Dakor? Ezekias, li al ver Die, e Die fer sa lerwa la mor. Korek la? Aster, Ezekia, li tom malad. Kouma le paster ti dir, li ti pou enn malad mortel. Zot konpran? Letan li tom malad, Ezai vini, Elija vini, li dir li koumsa, "Prepar to bann zafer, met an lord dan to lakaz, parski Bondie pou pran twa." Me ki mo ti pe explik zot, ena enn rezon mo pe dir zot lakonfians. Kifer zot dir, "Frer James, priye pou mwa, priye pou mwa," parski zot pena konfians dan zot. Zot ena konfians dan frer James. Zot kone kan frer James zot pou priye pou zot, mirak pou akorde. Zot dakor? Kan mo papa ti al lor latab loperasion, mo'nn fer frer James priye pou mwa, parski mo kone frer James so lapriyer pou exose. Me li, Ezekia, li ti ena telman konfians dan Bondie ki ninport ki lapriyer, li al avek so Bondie, parski li kone Bondie pou akorde. Li ale, li met li azenou, li dir Bondie, li met li devan enn mir. Li dir, "Bondie, pa bliye seki mo'nn fer pou twa, mo'nn debout drwat avek twa toutlong mo lavi." Bondie, li fer Elija pankor mem travers lakour pou ale. Bondie dir Elija, "Retourne, al pas mo mesaz." Li al dir li koumsa, "Bondie inn akord twa ankor 15 an." Alor li dir koumsa, "Be kouma mo pou sir Bondie inn akord mwa 15 an?" Zot konpran? Lerla Elijah pran enn gato fig, li poz sa lor sa ilser la, li geri. Lerla Bondie, enn sign se ki soley, savedir letan bizin al an aryer, zot konpran? Ena enn sign ki pase, dakor? Lonbraz soley la, sa. Lonbraz soley, wi. Vwala. So lonbraz, a se moman la, li sir 100% ki Bondie inn akord li 15 an. Kan Die inn akord li 15 an, le moman ki Die inn akord li 15 an, bann zafer sanze, ti sipoze mor la. Bondie, li dir, to fini akonpli to mision, aster to bizin ale. Amen. Li pa le ale, li anvi reste. To konpran? Bondie kontan, Bondie akord li 15, li priye avek tou so leker. Kan zot priye avek tou zot leker, zot plore, zot leker segne, Bondie pou ekout zot. Me zot bizin res inb. Kan Bondie inn akord li sa 15 an la, Labib dir twa koumsa, li vinn proud, arogan. Alor, bann la vini, zot inn aprann, enn lerwa inn aprann ki li malad, li fer bann la vinn get li, li fer bann viziter la vizit so sato, montre li komie lor, komie larzan, komie kiksoz ena. Li mem montre li lasal de Die. Amen. Kot tou bann lor ti ete, e Bondie pa ti kontan sa larogans la. Akoz linn gagn sa 15 an la, li pa finn konn amenn sa 15 an la, linn viv dan larogans, Bondie, linn viv dan enn pese. Si li ti mor, Labib, pa Labib, me kan to fer bann lansegnman, mo'nn get bann lansegnman, li dir si li ti mor dapre seki Die inn dir, dapre so letan, amen, li tou ena enn letan, li ti pou ale san pese. Me akoz linn demann sa 15 an la, Bondie inn akord li, linn viv avek bann pese, e li ti mem inn gagn enn zanfan, so zanfan ti apel Manase. Manase ti enn de pli move lerwa ki ti kapav existe depi sa letan la. Alor, ki nou pe fer zot konpran? Kan Die inn met enn pwin, nou pa dir Die met enn virgil. Si Die dir, "Padma, to bizin ale zordi," mo pa kav dir Die, "Get mo mama, get mo papa. Ki mo pou fer, to pou pran mwa, ki pou ariv zot?" Amen. Parski mo pa kone si mo reste, ki pese mo kapav fer ankor. Mo pa pou al dan paradi. Zordi, mo pe dir zot, tou kiksoz ki Bondie met enn full stop dan zot lavi, kouma Ezekias, nou pa redemann li ankor. Si zordi nou vinn dan laprezans de Die, pa re al dan so bann tanp, al fer bann zafer ki bizin, ki lasorseri, bann dimoun ki bat kard, bann dimoun ki get dan diri, bann dimoun ki fer bann zafer koumsa, zot pa re al an aryer, parski lerla ki zot fer, pa bizin sa, nou, si nou pa bizin boul diri la, Sintespri dir twa direk dan to latet. Amen. Ki mo pe fer zot konpran, kot zot konfians, me pa bliye ki zot Bondie pli gran ki tou. Amen. Zot Bondie pli gran ki tou. Nou disiplinn nou. Si zordi zot pe trouv legliz vid, dir mersi Segner, zot kone kifer legliz la vid? Parski lonksion Bondie isi, pa tou kalite dimoun kapav met lipie isi. Amen. Si ti ena bann demon, bann latirans, zot pou trouv li ranpli. Si li ena pou ranpli, li pou ranpli par lagras de Die. Si legliz la bizin res koumsa, dir mersi Segner, nou pa pou rat lanlevman. Amen. Bann dimoun ki inn ale dan sa legliz la ena enn rezon. Zot pa pe kapav viv dan ladrwatir, zot inn ale, les zot ale. Nou, nou pou viv dan ladrwatir. Amen. Nou pou bizin et disipline. Si pena personn pou disiplinn nou, nou pa pou kapav fer nanye. Amen. Alor, ser Ragini, mo dir ou zordi, Bondie anvi koz ar ou, ou bizin konsakre inpe plis. Amen. Nou bizin kone ki nou koze, nou bizin kone kan nou koze, Bondie lerla pou donn ou bann parol de sazes pou dir bann dimoun otour ou. Oubien zoli ek sa kouler so mone la. Amen. Glwar a Die. Mersi Segner, nou aret la mem. E Die kontan zot, nou pa pou tro pran letan. E Die kontan zot, pas enn bonn semenn dan le nom de Jésus, par le pouvoir du Saint-Esprit. Nou pas laparol avek apot James.